Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah dơ̆ng 'bơ̆t dôm lu tơdrong pơchah răm đơ̆ng kơdih pơm ưh kơ trŏ, ih tam đei lasơ jet kơdih: Kră Yang hăm oei 'mêm mơnat bơngai thoi inh ưh? Kơplah tơ'bơ̆p tơdrong kơnê̆ truh, mơlâu kơ tơdrong yoch wăr tăp dăr pơm kơ lu bơ̆n 'maih wă kơdâu ôn tơ ataih đơ̆ng Kră Yang. Mă lei nơ̆r Kră Yang đei tơ'blŏk thoi âu: Mă kơplah dôm tơdrong pơchah răm đĭ bơih, Sư oei dônh iŏk đơ̆ng rim kơchĕh lăm chăl arih lu bơ̆n, krôp gom lu bơ̆n hăm tơdrong 'mêm mơnat păng ăn kơ bơ̆n hơmet dơ̆ng đơ̆ng blŭng a. Năr 'nâu, năr mă 7 khei 7, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh wơ̆n lu bơ̆n wang mơ̆ng pơwao hơdai nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jordan Bungen hăm kơ̆l 'bai: Nhơ̆m hmoi yua kơ tơdrong yoch kơdih pơm. Đavit khan kơ Nathan: Inh pơm yoch bơih hăm Kră Yang. Nathan tơl: Mă lei Kră Yang sŭt bơih tơdrong yoch ih, ih huay kơ lôch ôh. Mă lei yua kơ tơdrong ih pơjăm ưh kơ lăng bơih Kră Yang lăm tơdrong 'nâu, na kon drŏ-nglo mă akăn ih 'nao tơpŭ kơ ih noh gô lôch. Lăp Nathan wih brŏk tơ hnam sư. Kră Yang pơm kơ kon nge mă akăn Uri 'nao rơneh ăn kơ Đavit noh jĭ dêh hloi. Đavit krao khan apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơklaih nge noh, păng sư ơ̆t kơ sŏng sa, sư mơ̆t tơ lăm anih 'bĭch tơ teh prăt măng. Lu kră bơngai bơ̆ jang đunh lăm hnam pơtao dơ̆ng tăp dăr tơiung sư đơ̆ng teh, mă lei sư ưh kơ wă iung păng ưh kơ wă sŏng sa hơdai lu đe noh. Samuel 2, chăl 12, trong 13 truh trong 17. Tơdrong hơmon kơ pơtao Đavit hơdŭt pơm lăm jơhngơ̆m inh lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang. Sư đei tơdrong arih adrin pơdah dôm tơdrong lơ̆p 'bơ̆t anăp bơngai lăm teh đak 'nâu. Na đơ̆ng tơdrong noh, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng yua đơ̆ng jơ năr noh 'bơ̆ hơmet, tŭk tơiung bơhngol lu bơ̆n hrei 'nâu. Mă lei tơdrong pơm kơ inh mơn 'bôh păng lăp đon dêh kơ pơtao 'nâu, mă ưh kơ đơ̆ng tơdrong bơ̆ jang tih 'lơ̆ng, mă đơ̆ng tơdrong pơ̆k huŏng lăm tơdrong yoch sư. Trong yak năm chă trong brŏk tơ 'Bok Kei-Dei kơdih inh pơtơm đơ̆ng lăm trôk hlŭt tơdrong yoch thoi kơ pơtao Đavit sơnăm noh sơ̆. Hăm sư, tơdrong gô pŭ iŏk noh jơ̆ tơdrong arih kon nge sư. Păng hăm inh, tơdrong pŭ iŏk noh pơchah răm lăm ŭnh om. Ưh kơ đei tơdrong chŭr nuih ayơ mă dơ̆ng adrô̆, ưh pă băt pơm thoi yơ, lăng đak măt lĕch ro tơ lăm tôm tơdrong đơ̆ng kơdih rơih iŏk ưh kơ trŏ, đơ̆ng kơdih pơm pơrăm. Na lăng tơ jŭm dăr, inh ưh kơ đei 'bôh kiơ 'nguaih kơ rơka jrŭ lăm măt lu bơngai đĭ jơhngơ̆m 'mêm mơnat păng juăt hăm inh. Dôm kơ pă hiôk đei lăm inh kơplah băt kơ tơdrong tơpă noh, gô ưh pă đei sŏng sa hơdai hiôk chơt dơ̆ng bơih, ưh pă đei krao pơma dơnuh hăm điện thoại, păng inh kư̆m ưh pă đei anăn lăm ŭnh hnam 'nâu dơ̆ng bơih. Đơ̆ng rŏng kơ pơchah răm, inh đei dôm năr ơh sơngon, chĕp ba chŭr nuih đơ̆ng kơdih inh pơm. Inh ơh yua kơ dôm tơdrong pơdrơ̆ng iŏk ưh kơ trŏ, ưh kơ hiôk kơ dôm lu tơdrong blĕk noh, păng ơh kơ dôm tơdrong hiong răm mă kơdih pŭ iŏk. Inh đei hlôi mơn kơ dôm lu măng mu gah bơhngol đei lơ tơdrong truh pă kĕ jô̆. Tŏk bŏk khei sơnăm măng mu noh, inh ưh kơ đei mơn tơdrong 'mêm Kră Yang ăn kơ inh. Inh ưh kơ băt Tơ'ngla dŏng pơklaih oei gô inh 'bơ̆t doh, gô inh dônh dôm lu kơchĕh pơchah noh năm 'bơ̆t jơ̆ng Sư, wă kơ Sư chô̆ hơmet dôm kơ jĭ rơka. Tơdrong mơlâu đơ̆ng kơdih kâu wăr tăp dăr pơm kơ lu bơ̆n 'maih kơdâu weh đơ̆ng Kră Yang. Na inh ưh kơ băt kơ tơdrong mơlâu, tơdrong yoch păng hmach đơ̆ng inh gô tơplih hăm dôm tơdrong 'lơ̆ng hloh đơ̆ng 'Bă oei kơdâu hrĕnh lĕch tơ trong wă sơng iŏk kon brŏk tơ hnam. Inh ưh kơ băt tơpă kơ tơdrong pơklaih oei chang gô inh tơ anih thŭng thong ơh sơngon. Đavit pơlung Batsêba akăn sư. Đavit năm tep hơdai hăm akăn sư, akăn sư tơpŭ kơ minh 'nu kon drŏ nglo krao anăn sư Sôlômôn. Kră Yang 'mêm kơ sư dêh. Yua kơ Kră Yang 'mêm kơ nge noh dêh, na sư wơh Nathan bơngai pơtruh nơ̆r sư krao anăn nge noh Jêdiđia. Samuel 2, chăl 12 trong 24 păng 25. Mă khan đơ̆ng tơdrong yoch oei đei tơ noh, 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei pơtôch tơdrong tơdă Sư lăm chăl arih Đavit. Sư oei bơ̆ jang hăm tơdrong 'mêm păng hăm tơdrong pơklaih. Chăl arih Sôlômôn noh jơ̆ pơsĭt tơdrong pơklaih mơsêh mơyang đơ̆ng Kră Yang lăm chăl arih Đavit. Păng Kră Yang kư̆m bơ̆ jang tih hloh dơ̆ng lăm chăl pơgơ̆r Sôlômôn. Jơ 'nâu, chăl arih inh huay pă chô̆ pơkơ̆ng hăm tơdrong arih đei hlôi hloh bơih. Kră Yang huay kơ achăng lê̆ inh lăm ơh sơngon dah mơlâu. Sư pơgơ̆r păng pơklaih lăm tơdrong chang hơmĕng đơ̆ng tơdrong arih 'nao, thoi Sư đei bơ̆ jang hăm Đavit noh sơ̆. Mă khan dôm kơ tơdrong đĭ hiong răm ưh kơ đei gơh iŏk ming dơ̆ng, mă lei Kră Yang ăn kơ inh đei chang hơmĕng păng tơdrong 'nao wă yak năm tơ anăp. Jơ 'nâu, anih pai gŏ iĕ hiôk chơt hăm dôm lu bơngai plơ̆ng tơ oei jŭm dăr kơ kơ'bang sŏng sa, nơ̆r hiĕk, hiôk chơt păng hơdai dih băl hăm tơmam mă inh rơngei klah song. Điện thoại inh 'bĕnh kơ thơ đei krao păng đei rup. Dôm lu tơdrong đei tơ'blŏk kơ inh athei băt kơ pơwei, băt kơ hlôh wao păng đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat. Hơdrol hloh, inh băt kơ inh đei chông ba lăm ŭnh hnam Kră Yang, đei ăn jing bơngai 'nao jơ̆ kon 'Bok Kei-Dei hăm tơdrong jang mŭk tơmam kơjăp khŏm khŏm. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, Tơ'ngla 'mêm mơnat. Kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ Ih lôch tơ 'long pơglang yua kơ tơdrong yoch kon. Kră Yang ơi, kon lui gơnang kơ Ih, kon sơng iŏk tơdrong huay kơ jô̆ yoch, 'mêm mơnat đơ̆ng Ih đei răt iŏk kon. Kon ưh kơ ăn tơdrong yoch pơgơ̆r kon dơ̆ng bơih, mă rơih iŏk kiơ̆ Ih đĭ jơhngơ̆m. Kơkuh kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, apinh Ih pơwei chăl arih kon, pơlung bơhngol kon, păng tơgŭm kon lăng 'bôh Ih đơ̆ng lăm tơdrong iĕ rim năr. Kon hơpơi kơ chăl arih kon gô jing pơchrang hơdah kơ anih măng mu, pơjao dôm tơdrong ư-ang kơ 'Bă kơpal plĕnh ti. Bơnê kơ Ih đei dŏng iŏk tơdrong arih kon, păng chih ming tơdrong hơmon lăm chăl arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Dôm lu tơdrong đơ̆ng tơdrong yoch, đơ̆ng dôm tơdrong rơih iŏk ưh kơ trŏ, ưh kơ chu nơ̆r Kră Yang, dôm lu nôt brŏ re sơngon, dah dôm lu chăl arih pơchah, răm noh ưh kơ đei lajơ đei dấu chấm pơtôch kơplah chăl arih lu bơ̆n dan lăm tơpang ti Kră Yang. Sư huay kơ achăng lê̆ ih huŏng lăm măng mu lăm tơdrong mơlâu. Na ăn tơdrong mơlâu pơm kơ ih weh ataih đơ̆ng Kră Yang pă minh 'măng dơ̆ng. Athei yak năm hăm Kră Yang đơ̆ng jơ phŭt 'nâu hăm dôm lu tơdrong rơdu tơrăn kơdih. Hơpơi kơ đơ̆ng rŏng kơ 'măn jơ krao khan 'nâu, ih gô đei jơhngơ̆m pơ̆n nuih achăng tŭk lê̆ tơdrong trăp trĭn đơ̆ng tơdrong yoch păng pơih jơhngơ̆m sơng iŏk pham dŏng pơklaih đơ̆ng Yang Yêsu. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm ih.